Guys, tre ha nang no aini channel wo phai kaham yaphai ou. Hing khe, taoh wo ang mai chá ni hingmo aini mui rao khe, bo khe, muiya bai motor, hing khe tre spái pho tong ou, dal rao ye chakhui songmo, hing khe bo khe chakma, suri bai yangmo, hing khe tini khe ang bo no chánai, chá ya skang, Isor thing yo uaingsouhma saing gana ang. Hing khe, taoh khe ang chánai ha, nang bo aini video no pai ya ha ni nai tong di. Tongphi tong. Bo khe muiya kraing, tini khe ang muiya kraing, subai kraing, hing khe motor khe dal rao ye, chakhui song ye chá mi, hing khe bo chakma no khe suri bai yag ha. Mosto no thao le thao ha, ang aidroih ni pho, miya ni sari ni chi ang mai chá ya ni, hing khe mai bo houhphi tongmo ong khe ba, thaoma khe no ma chá ha, houhthoh khe no, jang mai bu mai brouh huh ni mthimo bai, khe se mai se houhlai ri se ma chá khom song ha. Hing khe nrao pho bodei khe song ye chá ni mchu khe, song ye chá di, khe mosto thao ou, chini mui brouh, muiya rao khe chung khe mosto khe thao yagphi ou, hing khe pah brouh no muiya le thao yag ou, khe abo ye, mai thao yagmo ni somoi yo pho chámai ou hing ye, pranla ruh ye, ang bo muiya no song ye chá mi tini khe, boro no aini video pai ri nai ha, nang joto no khakchang ou aini video rao nai ye tong mi bo panda wo, hing khe tre pho ang nang panda wo video snam nai. Khe aini next video wo tre ha nang bai malai phi nai. Bye bye.